Kristu vdùng taqkèní vpǿì we pèmè nvmchvngmaq shvngbe svng pà mvrá. Dini taq nø gúngsùng shúm má we gvrò mvshv́r vtuk dvng svng dvtøt tvlelv́m íe. Vpǿì we pèmè nvmchvngmaq gvrò mvshv́r svng kvt angpv̀npv̀n køt vmlv́m rvt lv́ng íe. Køtlv́m dvng nvng vmlv́m dvng angpv̀npv̀n màbúng pv̀n dø vjú zí lún we dvng gø màbúng we íe. Vkvt dvtv̄n nø paqzí dvkø̀m mvyǿng we dvng taq gvrò mvshv́r svng gúngshù we cungrúmlv́m dvpvt vzø̀m tuk vmlv́m rvt lv́nglv́m dvng tiqpv̀n íe. Nv̀mlat tiq taq gvrò mvshv́r svng bapa wacè vlip nø kubv̀n taq èzv́ngò. Vní, dv̀mbyàshí angtì èzv́ngò. Angshaqhé nø dór we gvrò mvshv́r svng dv̀mbyà mvcvt tì èzv́ngò. Weò kí dvt svng vpo lúne. Vshø̀m, dònggwàshí zv́ng mvyǿ ni svmaqcè bapa wacè vlip nø zv́ngvmlv́m shvlàe. Vbì, shélùng svng èshùng nìnø mvzvngshí vzø̀m svng svmaqcè vlip nø zv́ngvm ràe. Pungwà, shvlaq svmaqcè wa zv́ng ràe. Shvlaq màbá nìgø vyaqdà màvl we íe. Mvnuq la luq nìgø shvwi vhv́ng sháòe. Vkyuq, ngúrdung lùng svng shúngshì rì dvpvt nø gvrò shábàn svmaqcè zv́ngvm ràe. Mvíni nvnvm mik mvdv̀m taq dvtv̄nshì dø vshú nø gvrò mvshv́r tuk svng lúnshì we íe. V́mpà jazv̄n jùng dø í we v́mlv́m pv̀n rì nvng gø tiqdø tiqlvng màle v́mā lún ràe. Wekvt gúngshù we cùngrì shvrúmā lúne wa nø paqzí zi we mòngkà taqkèní dvtøt tvleshø̀ng we íe. Mèpvng gø tā nø nònggùn zílv́m wàí.